Maytashi rina? Benedict! Blanca! Mana uyarin yarin. Kayta ñan shinallaku rikurin. Ñukaka ña llakillamari sintirini, mana ñuka pani rikuriwanka. Puta, ñana ushani. Tarirkankichu mikunakuta? Kayka mikunami yarin. Karay. Paymanrapash karashun yari. Kayta mikuyari. Pay, pay. Ala. Ay, ay. Llapiriya pulawankika. Mana rikurkani. Chayta makichikapuna. Sal. Pakanka ama rikuchinkichu. Aywaychi markuchan sarunki, Ricardo, ay, ay, ay. Imarkuta yari, yanka, yanka yarku, yankata tankash purik. Maypita shitash sakirkaka? Anchi mayman dejashunchi. Manchi nanachinkaraka ña. Ña anchurirkama. Anchurirka ña. Hakuchi, uchi. Kunanka ñantapish na tarinchik kunanka. Kaypi puñuyta puñushunchik. Kaypi asha tutayakrikunchik. Ñama tutayakrin. Y tamyakrinma, kaykupima alli ña taparishpa puñunkapapash. Antes karimari fósforota apamushkani, nachu? Kunanka. Ñukaka tuta ña urmashpapash chakita ña pakishkani ya. Ñuka puñunawta kaypi kakrini. Kaykupichu puñurinki? Ñukaka kay ladokuman puñushalla. Kaytaka. Kunishpani. Maski puñupankichik, shinachu? Puñushalla. Kayta rikushpawan kapankichik, shuwankami ñuka. Ya, ya. Ima uyarikpika cuidarishpa kashunchik. Llukillata. Espera. Espera. No temas. Espera, espera. No temas. No te haré daño. No temas, temas. No te haré daño, daño. Apresúrate. No dejes que nuestra vida se extinga. Confía en ti. Casi no tenemos lágrimas para pedirte lo que llamas. La poca lágrima que nos queda destruye y mata, porque es una mezcla de ácido y carbón. Chiri, chirikun. Pishi kaparin? Ñuka panicha. Chapancha. Ricardo, utya shamuy. Pita kanki? Shuyakunimi. Blanquitachu kanki? Ricardo. Blanquitachu kanki? Shuyakunimi. Maypita kankiya? Maypita kankiya? Puncha kaypimi kani. Maypita kanki? Pita kankiya? Kanta pushankapami shamurkani. Pero ñuka kumpakunapish tiyan, ñuka kumpakunata pushanaman kani. Na, hakulla, paykunataka ña shuk pushankapa rirkama. Pushankapa riparkachu? Pero ñukapa kumpakunatapash pushashpami rina kani, ñuka kumpakunata charinirama. Na, hakulla, chaynipi ña shuk pushankapa ririkuma wasipi. Shinaka pushaway. Ayaw, imata imashankiya? Segundo! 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 Hala, hala, rikchari, rikchari. Illanmari, Ricardo illan. Maymanchari. Manchanaytamari chirikushka. Ñamari puncha. Ricardo maymancha rirka? No sé, yarmiku, na sintishkanika. Allitama chirikun. Ñuka tuta hatari puñurkama. Segundo! Segundo! Pachachu maymanchi rirka? Haku maskashun. Ñuka chirikunma ñuka. Ricardo! Ñuka tawnata pasay. Ricardo! Kayta haku. Ya, ya, hakulla. Ñawpa, ñawpa.